Praise the Lord. Hallelujah. Praise Master Jesus. Hallelujah. Yeah, welcome again to my video. If this is your first time coming across my video, my name is Apostle Capello, and here is the new evangelist I recruited. Yes, sir. Na me be this. Evangelist Summer Boy. Yes. Hallelujah. So, thank you. So today we are going to speak about our King Solomon. You say we wan talk about our King Solomon today o. No dey block una ear. No, King Solomon, as we all know, is a great man. Yes o. Na strong man him be when he dey alive. Yeah, King Solomon is the number one richest king ever produced by God. He say the King Solomon na him be one of the strongest man wey richest, the man wey be say he get money well well when he still dey alive. One thing surprised me. God called Solomon's father, David, a man after my heart. He call the father wey born Solomon a heart after my heart. E be like say that thing wey be say e dey inside man, wey dem say dem dey give girl, wey dem dey break their heart, na him call am o. Thank you. And God said to David that you will not build me a temple, but your son will build me a temple. He say, you no go build me shrine, but wey be say, even though your father no fit build for me, at the end of the time you go build am for me. Thank you. Hallelujah. So we want to talk how Solomon lived his life as a man. He say we wan talk about the way wey be say Solomon take live him own life before he die o. You know, so by doing that, we are going to turn our Bible down to the book of Solomon. He say we wan open our Bible go where Solomon matter dey for inside Bible. Yeah, Solomon 7:7. Solomon number ebie by number seven. You know wetin that thing call? I'm not talking of that 7:7. I mean Solomon 7:7. Solomon number seven wey dem dey write like this. Hallelujah. One, two, three. So seven. I read. If you are with me, open your Bible and read with me. Open am o. I don open am. You say make I open una Bible. The book said, he said, you are stately as a palm tree. He say you stand straight. The way wey be say you stand, you dey straight like palm tree. Hallelujah. Solomon saw this woman and see that this woman is genuine. He say he see this woman, and this woman, e no too dey well, e no too dey well like that. But God create am, sha. It's genuine. It's genuine. Genuine means this lady, she's fit and stand. He say e no stand well well, but the way wey e stand, na God still create am, sha o. Hallelujah. Amen. Yeah, let's forget about. Let's continue with what we say. Solomon see this woman as a perfect woman for him. You know, compare a palm tree to a human being. You understand? You know palm tree, you need to go extra mile before you can climb a palm tree. You see the way wey be say God create the woman, eh? E dey stand straight. Too much shape no too dey. If you wan climb am sef, e fit fall come down. E dey straight. So Solomon knew that he need to go extra mile before he can talk to this lady. Solomon know say him mind need to dey, he need to get strong mind. If you no get strong mind, if you near this lady, him plan no go work at all. Hallelujah. Let's go to the Bible and see why Solomon called this lady like a palm tree. You need to go read your Bible well well now. Let's go. I say let's go. Okay, he say make we go now, make we go read am, make we know how God create this woman. Thank you, hallelujah. He said again, he continued and said, and your breasts are like its clusters. Hallelujah. Ayayaya, he say the breast was so arranged. The thing e dey gallant. You know wetin I mean? You know, Solomon focus on that girl's breast. He say Solomon dey look am, dey look am, e no dey look anywhere, na from chest e dey look am go up. Hallelujah. So, you know, I believe that girl was a virgin. They've never sucked that girl's breast. That's why the breast is pointing. It means the breast is still pointing. You see am? He say the breast dey look me and dey look you. E no bend, e no fall down. Solomon got carried away by the pointed breast. He say Solomon come fall based on say e dey look the stand breast. Hallelujah. And this pointed breast are the kind of breast that Solomon wants. And this type of breast na breast wey be say dem never suck before. You never touch am, e no fall down. Women of God, sometimes we will see some pointed breast, we will be carried away. You see them, all these our new pastors, na so dem go look, dem go fall down, dem go dey give wrong. We are the same. Hallelujah. You know, I take this my evangelist to a program, and there was a chorister inside that church. That girl got a pointed breast. I say, hey you with a pointed breast, can you come outside and bless the man of God? You see when dem invite am go one church like that, make e go preach. Invite us. Dem invite am go one church like that. Us. Dem invite am go one church like that. Only him o, I no follow. Na him he come the church, as he come the church, na so he see the breast. As dem call am make he come preach, as he see that girl breast, he no fit talk again. He come dey talk another thing. I fall for that pointed breast. You see am? You know, na so e dey. If Solomon, a man that God bless so much, a man that God ask, what can I do for you? I fall for a pointed breast. Who am I not to fall for a pointed breast? He say since Solomon wey be say God give am anointing big one fit fall for appointed breast. You know, they said it's not good. That appointed breast, you know wetin mean? Allow me to talk. I hate when women are talking. A man of God don't need to look for woman. Solomon is so close to God that God went to him in the night and asked him, Solomon, what do you want me to do for you? He say, Solomon, see, you see Solomon dey like this, him and God they are like this, na like this they dey. Yes. He dey sit down like this, God dey sit down like this, but he still go, he run for appointed breast. You know wetin appointed breast mean? The breast wey dem never touch before. He still dey stand like this. Listen to me, it's okay, allow me to talk. You are talking more than me. See, let me tell you, I'm the pastor, you are the evangelist. Don't talk more than me. I go talk wetin I hear. Okay. Hallelujah. Let me tell you something. You know, me as I am, I'm still a single man of God. I'm not married yet. But I only have 17 girlfriend. I have a girlfriend. You see am? Me wey be say I dey follow am, he tell una say he get 17 girlfriend. No be say he too get dem plenty sha. Na only 17 na he get. And Solomon have 700 wife and 300 concubine. He knack anytime. You see am? Solomon wey be say he even dey close to God, see God here, see him here. He still dey chop, he chop them 17 times, chop them 1 million times, gather them plenty all round am. Thank you. Hallelujah. So, in this aspect, I'm going to tell you that God is not against smoothing. You understand? You see am? You see am? He say, if you wan chop them, see, God no dey against am. You that you are, you know, I tell you that I'm single, abi? I'm telling you, I only have 17 girlfriend. If you looking for a husband, I'm available. This my evangelist, I'm going to train him. In the next 10 years, he will be available for marriage. He don't need a girlfriend now because he's not in spirit. You see this one wey he talk now? Brothers and sisters, make una hear am o. Him now, he say he don mature to chop. Me, I never mature to chop. Say God no dey accept me. But that one na lie o, God no talk am like that. Is a man in spirit like me is the only man that can concurize, that can bembabise. When I say bembabise, See, this pastor, make una no too listen to am o. This one wey say me, I never reach to chop. Na lie o. So I no dey come and chop o. See you in my next video. Thank you so much, and I appreciate you for watching this video. I love you so much. That's why I bring to you this sweet words of the Lord, Solomon, and every other person that writes down this page. Hallelujah. Thank you. Hear am now, ba? God will bless you. Bye bye. We go see una next year o. It's okay now. Leave the place now.